السلام علیکم ڈاکٹر صٲب۔ ٹھیٖک پٲٹھۍ چھِو حظ؟ صحت چھا ٹھیٖک؟ بِہِو، تُہۍ چھِو آمٕتۍ اِنٹروِو ہٮ۪نہِ یور۔ اچھا۔ ڈاکٹر صٲب۔ آ، فرمٲیِو۔ تُہۍ ؤنۍ تو مےٚ گۄڈٕنٮ۪تھ اکھ چیٖز، تُہۍ کَتہِ چھِو روزان؟ بہٕ ہسا چھُس روزان نیٚبرٕ۔ اچھا، کَتھ جایہِ نیٚبرٕ؟ راج باغ۔ اچھا، گوٚو ٹھیٖک۔ تہٕ ناو کیٛاہ چھُو تۄہہِ؟ ناو چھُ مےٚ ڈاکٹر امبانی۔ اچھا، ییٚتہِ وٕچھ مےٚ زبردست سِسٹم ییٚتہِ یہِ۔ آ۔ یہِ کیٛاہ مطلب چھُ؟ شُکُر خۄدایَس کُن، کیٛازِ کہِ مٔریٖض چھِ، اَز چھِ بٮ۪مار دٲری چھِ واریاہ۔ اچھا، صحیح، صحیح۔ تہٕ یور چھِ یِوان، بہٕ چھُس علاج تہِ کران اَصٕل۔ چلُن کیُتھ چھُے ژےٚ؟ چلُن چھُنہٕ مےٚ کِہیٖنۍ۔ گوٚو ٹھیٖک۔ آ۔ گوٚو ٹھیٖک۔ تہٕ مٔریٖض ؤریٖض چھا یور یِوان؟ آ، مٔریٖض چھِ۔ This is my clinic of the year of glycerine, which of, جی۔ Of the year of Dove conditioner, which people are favour Elfy. جی۔ This is the eye. اچھا، مگر مےٚ چھُ یہِ بوٗزمُت، یہِ چھُ لگان، مان ژٕ، اگر کینٛہہ چیٖز پھٕٹہِ، آ۔ ربڑوٗ، تہٕ یہِ چھُ تٔتھۍ ترٛاوان۔ ژٕ کَتھ چھُکھ یہِ استعمال ییٚتہِ کران؟ یہِ چھُ مےٚ گری بنومُت یہِ دوا۔ اچھا، ییٚتہِ وٕچھ مےٚ بیٛاکھ چیٖز۔ آ۔ یہِ کیٛاہ چھُ؟ یہِ چھُ الگ۔ اچھا، یہِ چھُ الگ۔ آ، یہِ ہیٚکِو تُہۍ وٕچھِتھ تہِ کُنہِ ساتہٕ یوٗٹیوب چینلہِ پٮ۪ٹھ۔ اچھا۔ تہٕ یہِ کَمہِ خٲطرٕ چھُس بہٕ یوٗز کران۔ اَتھ چھُ مےٚ تران سمجھ، یہِ چھُ مےٚ باسان ہُہ گژھان، ہُتھ لایٹہِ گژھان خراب، پَتہٕ کھسان سُے۔ نہ، یہِ چھُنہٕ تَمہِ خٲطرٕ۔ اچھا۔ تہِ ہٮ۪کہٕ نہٕ بہٕ ؤنِتھ۔ تیٚلہِ چھِ میٛٲنۍ غلطی۔ آ۔ تہٕ مگر یہِ چھُ ژےٚ پانہٕ بنومُت؟ آ، یہِ چھُ مےٚ پانہٕ بنومُت۔ چھُکھ ژٕ استعمال کران؟ یہِ چھُس بہٕ کران پرٛٮ۪تھ کُنہِ دٲدِ۔ اچھا۔ آ۔ پرٛٮ۪تھ، بس، کُنہِ دٲدِ۔ مگر وُنیُک تام گٔے اَمہِ سۭتۍ واریاہ اَڈٕ لیٚکھۍ۔ تیٚلہِ کیٛازِ چھُو تۄہہِ یور، مطلب یور توٚرمُت کشمیٖرس منٛز یہِ دوا؟ یہِ چھُ چَلُن۔ اچھا، چَلُن۔ آ۔ تُہُنٛد۔ اورٕ مہٕ سوٗزِو تُہۍ، اہن۔ یہِ چھُ مےٚ پننہِ کمپٔنی تھرٛوٗ بنومُت۔ یہِ چھُ مےٚ پنٕنۍ کمپٔنی الگ۔ ٹھیٖک، گوٚو ٹھیٖک۔ آ۔ تہٕ دوا چھُنہٕ ییٚتہِ تیوٗتاہ خاص؟ دوا، بہٕ کَتہِ چھُس دوا دِوان، اچھا، تیوٗتاہ خاص؟ آ۔ تیٚلہِ کیٛاہ چھِو تُہۍ کران؟ بس یِمے چیٖز زٕ ژور چھِ مےٚ پانہٕ چھِ بنٲومٕتۍ۔ اچھا۔ یِمے چھُس بہٕ لُکن پٮ۪ٹھ، اچھا، مطلب نیٚبرٕ، کران۔ پٮ۪ٹھ یور آمُت ایٚکٕسپیرمنٹ کران، آ، لُکن پٮ۪ٹھ۔ آ۔ اچھا، وۄنۍ زن موٗد کانٛہہ اَمہِ دوا سۭتۍ یُس ژےٚ بنووُتھ؟ مےٚ کیٛاہ، مَرِ تہٕ مَرِ، مےٚ کیٛاہ تَتھ سۭتۍ؟ اچھا، مےٚ چھِ، مان ژٕ، پننہِ رۄپیَن 10 سۭتۍ۔ وۄنۍ أمۍ ہِنٛز قدرا تھٲو ژےٚ، آ، کَتھ؟ بے شک۔ ژھٕنُس تیٚلہِ بلاے۔ تہٕ أسۍ ہٮ۪کو، اَسہِ چھا اجازت؟ آ، بِلکُل۔ تیٚلہِ أسۍ کَرو یہِ فیس بُکَس پٮ۪ٹھ اَپلوڈ۔ آ۔ تہٕ یور اگر مٔریٖض آے، وۄنۍ ترٛٲوۍ تِم زِندَے۔ آ، کینٛہہ چھُنہٕ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ السلام علیکم۔ تُہۍ چھِو ٹھیٖک؟ ڈاکٹر صٲب۔ شُکُر، تُہۍ چھِو ٹھیٖک؟ صحت چھا ٹھیٖک؟ اَصٕل پٲٹھۍ حظ، ٹھیٖک۔ بِہِو، بِہِو، بِہِو۔ ڈاکٹر صٲب، ییٚمِس حظ چھِ کیٛاہ تام داغ درٛامٕتۍ بٕتھِس، مےٚ چھُنہٕ تران سمجھ أمِس کیٛاہ دٔلیٖل گٔے، أمِس گوٚو واریاہ ٹایم، وۄنۍ کیٛاہ کرو یِمن؟ تَلہ گوٚبرٕ، یوکُن وٕچھ ژٕ، أمِس چھِ پِمپٕل درٛامٕتۍ۔ ہے، یِم حظ گٔے ڈاکٹر صٲب پھٮ۪پھر، یِم کَتہِ حظ گٔے پِمپٕل؟ أسۍ دَپان حظ چھِ یِم گٔے پھٮ۪پھر، پِمپٕل۔ ژےٚ ما چھِ کَشُن وَشُن ما چھِ ژےٚ یِوان؟ آ، کَشُن چھِ مےٚ یِوان۔ ژےٚ چھی گوٚبُر تیٚلہِ خٲرِش، یِم چھِنہٕ پِمپٕل تیٚلہِ کینٛہہ۔ أمِس کیٛاہ چھُ ناو؟ لوٚت، لوٚت۔ أمِس چھُ مےٚ لیکھُن لوٚت کِنہٕ گوٚب؟ ڈاکٹر صٲب، مےٚ حظ چھُ لطیٖف ناو۔ اَدٕ تی وَن سیوٚد لطیٖف۔ نہ، أمِس ٲسۍ نا وَنٲنی لَتہِ لَتہِ، تَوَے ووٚن مےٚ۔ کینٛہہ چھُنہٕ، کینٛہہ چھُنہٕ۔ أمِس دِمہٕ بہٕ دَوا۔ ٹھیٖک۔ ژٕ روز اَکھ مِنَٹ سایڈس پَہمَتھ۔ وَلہٕ حظ، أمِس کَرَن کینٛہہ چھُنہٕ۔ تھوڑا، تَلہٕ گوٚبُر، شاہ کھال، دٔچھُن شاہ، کھووُر شاہ، کَر سا گوٚبُر بٲیِس آلو۔ رحمان بھایو۔ ہو۔ کیٛاہ چھِ وَنان کیٛاہ تام؟ وَن حظ ڈاکٹر صٲب۔ آ، بہٕ دِمو تۄہہِ دَوا۔ زیادٕ دَوا چھُس نہٕ بہٕ دِوان۔ کینٛہہ۔ بِہِو، بِہِو تُہۍ پَتھَر۔ ٹھیٖک حظ چھُ۔ بہٕ دِمو تۄہہِ أمِس خٲطرٕ دَوا۔ ٹھیٖک حظ چھُ۔ آ، أمِس گژھِ نہٕ پَتہٕ خٲرِش وٲرِش گژھِ نہٕ۔ اَکھ مِنَٹ حظ، یہِ کیٛاہ بَلایا؟ یہِ چھُ دَوا، یہِ چھُ مےٚ پننہِ کمپٔنی تھرٛوٗ بَنومُت۔ یہِ ما چھُ، یُس حظ فینَس چھُ لَگان سُہ تی؟ نہ، یہِ چھُنہٕ تہِ، توکُن مہٕ سَر ژٕ کینٛہہ۔ ٹھیٖک حظ چھُ۔ تُہۍ ہاو یہِ یوت۔ یہِ نہ حظ مٔرِتھٕے گژھِ، باقٕے حظ چھُ۔ نہ، کینٛہہ چھُنہٕ پَرواے، اِنشاء اللہ گژھِ ٹھیٖک۔ ٹھیٖک حظ چھُ۔ یہِ چھُ۔ ہے، مےٚ کیٛاہ حظ گوٚو؟ بہٕ ہاوٕ یہِ کِتھ کٔنۍ چھُ ٹھیٖک گژھان۔ گوٚو ٹھیٖک؟ یہِ کیٛاہ حظ بَلایا چھِ؟ یہِ چھُ الگ دوا، یہِ چھُ مےٚ پانہٕ بَنومُت۔ ناو کیٛاہ چھُ اَتھ؟ یَتھ چھُ ناو وِلایت۔ ٹھیٖک حظ چھُ، وِلایت۔ آ، یہِ چھُ أمِس صُبحن شامَن مَتھُن زٕ زٕ پھِرِ بٕتھِس، ییٚمہِ سۭتۍ گژھِ أمِس خٲرِش بنٛد۔ آ، ٹھیٖک چھا؟ ٹھیٖک۔ رٔٹِو تُہۍ یہِ۔ یہِ چھُ مَتھُن صُبحن شامَن، ناو، زٕ زٕ، کیٛاہ چھُ، پھِرِ۔ یَتھ؟ وِلایت ناو۔ ٹھیٖک حظ چھُ۔ بہٕ دِمَے ژےٚ بیٛاکھ دَوا۔ ٹھیٖک حظ چھُ۔ آ، یہِ چھُ أمِس بَتَس سۭتۍ کھیوٚن۔ مگر یہِ حظ چھُ مےٚ خانٛدارِ مَتھان بٕتھِس۔ نہ، یہِ چھُ الگ، یہِ چھِ کمپٔنی الگ الگ۔ ٹھیٖک، یہِ کِتھ کٔنۍ چھُ یوٗز کَرُن؟ یہِ چھُ أمِس بَتَس سۭتۍ کھیوٚن۔ ٹھیٖک حظ چھُ۔ آ۔ وۄنۍ نیرو حظ، بِل کوٗتاہ حظ ووت تۄہہِ؟ بِل کیٛاہ سا وٲتِو تۄہہِ 2500 رۄپیہِ۔ 2500؟ آ۔ مگر یہِ حظ چھُ ٹوٹل بَنان شاید 30 رۄپیہِ کِنہٕ کوٗتاہ؟ نہ، یہِ چھُ الگ، دوٚپمَے نا ژےٚ، اَتھ حظ چھُ درٛۄجر۔ کَر حظ، بہٕ حظ کَرو پونٛسہٕ ایم پے، ہاں؟ آ، لیکھِو تُہۍ نمبر۔ ؤنِو حظ۔ 9484۔ 9484۔ 480615۔ 480615۔ آ، 2500 رۄپیہِ چھِ واتان۔ ٹھیٖک حظ چھُ۔ ووت حظ؟ آ، ووت، بِلکُل۔ نیرو حظ أسۍ؟ نیٖرِو، خۄدایَس حوال۔ یہِ گژھِ حظ ٹھیٖک، گژھِ حظ یہِ؟ اِنشاء اللہ۔ تُلِو حظ۔ بروسہٕ چھُس نہٕ بہٕ دِوان کینٛہہ۔ تُلِو حظ، بِہِو حظ خۄدایَس حوال۔ نیٖرِو، نیٖرِو۔ السلام علیکم ڈاکٹر صٲب۔ وعلیکم السلام۔ ٹھیٖک چھِو حظ؟ شُکُر۔ صحت اوسا ٹھیٖک؟ شُکُر الحمدللہ۔ بہٕ حظ اوسُس کالہٕ چون یہِ ایڈ وٕچھان یَتھ فیس بُکَس پٮ۪ٹھ۔ اچھا۔ ییٚمہِ ساتہٕ ژےٚ ییٚتہِ اوس یہِ۔ آ، راتھ۔ آ، یَتھ حظ چھُ ڈاکٹر صٲب گاش گوٚمُت یَتھ أچھ۔ اچھا۔ یَتھ دِیہِ ہا پنٛنیو أچھو سۭتۍ نظر۔ کینٛہہ چھُنہٕ، مہ ہیٚیِو ٹینشن، سہلٕے کٔر خۄدا۔ بِہِو، بِہِو تُہۍ پتھر، بہٕ ترٛاوو تۄہہِ دوا۔ بِہِو، اچھا، کٔرِو دنٛگ ہوکُن۔ کَتھ أچھ ژےٚ گاش گوٚمُت؟ یَتھ چھُنہٕ مےٚ گاش کِہیٖنۍ۔ یَتھ چھُنہٕ گاش کِہیٖنۍ؟ نہ، یَتھ چھُنہٕ۔ آ، کیٛاہ چھُ باسان؟ کِہیٖنۍ نہٕ، مےٚ دگ کَران ڈاکٹر صٲب۔ سا، یہِ چھِ کَران پیٖنتِس کھنٛڈَس۔ یہِ گٔے بنٛدٕے۔ بنٛدٕے؟ آ۔ یہِ چھُ دوا تیز۔ آ، تیز چھُ۔ بہٕ گوس وٲے۔ کیٛاہ سا دٔلیٖل؟ ہے، مےٚ ہسا کٔرٕن دگ۔ یہِ کَرِ پیٖنتِس کھنٛڈَس، مگر گاش یی نا۔ ہے، ییٚلہِ نہٕ وۄنۍ کھُلاونَے بَنہِ تہٕ گاش کَپٲرۍ یِیہِ؟ کیٛاہ دٔلیٖل کیٛاہ؟ ہے، مےٚ ہسا کٔرٕن دَگ، بہٕ ہسا گوس ختم۔ یے بنٛدٕے گٔے، گاش کَپٲرۍ یِیہِ؟ مےٚ تَر سَمٕجھ۔ ژےٚ کَتھ أچھ اوسُے گاش؟ ہے، مےٚ ہسا اوس أتھۍ أچھ گاش، یَتھ اوس نہٕ کِہیٖنۍ۔ یَتھ أچھ اوسُے ژےٚ گاش؟ آ۔ یَتھ اوس نہٕ کِہیٖنۍ؟ نہ، اَتھ اوس نہٕ کِہیٖنۍ۔ کھورے گوٚو۔ کینٛہہ چھُنہٕ، مےٚ گوٚو اَدلہِ بدل دوا۔ اچھا، اچھا۔ ژٕ مہ ہےٚ، پرواے چھُنہٕ کٕہٕنۍ تہِ۔ اَتھ ترٛاوٕ بہٕ دوا، اَمہِ سۭتۍ کُملی ژےٚ یہِ۔ اچھا۔ تہٕ ٹینشن مہ ہےٚ کِہیٖنۍ۔ تیٚلہِ ترٛاوہوکھ مےٚ۔ رَٹ یُکنُے پَہَم، وَل یُکنُے۔ تَل سا۔ یہِ گٔے بنٛدٕے۔ نہ، کینٛہہ چھُنہٕ، مہ ہےٚ ٹینشن۔ ہے ڈاکٹر صٲب۔ آ۔ مےٚ وَن تہٕ بِل کوٗتاہ ووت مےٚ؟ ژےٚ کیٛاہ سا چھُے واتان 1500 رۄپیہِ۔ ہے، 1500 کَپٲرۍ؟ ہے، یَتھ کھۄٹھ ژھٕنۍ تھٔمٕژ کٔرِتھ۔ نہ، یہِ چھُ دوا یُتھُے۔ اچھا۔ آ۔ ژٕ کر کٲم، بہٕ ترٛاوَے ژےٚ ایم پے پونٛسہٕ، ژٕ دِ مےٚ نمبر۔ ایم پے؟ اکاونٹ نمبر۔ اہن حظ۔ یِتھ کٔنۍ کَتہِ کَرٕ بہٕ بروسہٕ؟ تیٚلہِ کیٛاہ؟ ژٕ دِ مےٚ اَتہِ کینٛہہ پروٗف، آی ڈی واے ڈی دِ ژٕ مےٚ۔ آی ڈی چھَنہٕ مےٚ گوٚبریا سۭتۍ کِہیٖنۍ۔ تیٚلہِ کیٛاہ؟ تیٚلہِ کِتھ کٔنۍ ہٮ۪کہٕ بہٕ بروسہٕ کٔرِتھ؟ ژےٚ دِمے بہٕ نمبر، موبایل نمبر۔ اچھا، دِ نمبر پنُن تیٚلہِ۔ 7780۔ 7780۔ 80۔ 80۔ 75۔ 75۔ 92۔ 92۔ یہِ چھُ میون نمبر۔ اَدٕ کینٛہہ چھُنہٕ، ییٚتھۍ نمبرَس ترٛٲیِو تُہۍ۔ اچھا، دِیِو تُہۍ مےٚ پنُن نمبر، یَتھ بہٕ وۄنۍ پونٛسہٕ کَرٕ۔ اکھ مِنٹ، بہٕ دِمو تۄہہِ پنُن نمبر۔ دِیِو۔ 1500 رۄپیہِ کٔرۍزِ یَتھ ایم پے، ہاں؟ کینٛہہ نہ سا چھُنہٕ پرواے۔ رَٹ۔ یَپٲرۍ، یَپٲرۍ۔ اچھا، یَپٲرۍ چھا؟ ٲے۔ آرام سان، آرام۔ ٲے۔ یَپٲرۍ چھا، یَپٲرۍ چھُ دروازٕ، آرام سان۔ ترٛٹھ کٔرۍ ژےٚ ختم کوٚرمُت۔ سہلٕے چھُ، نیر۔ نیر، 10 دۄہہِ گژھنَے ژےٚ یِم زٕ تہِ بنٛدٕے۔ مےٚ کیٛاہ، مےٚ چھِ ییٚتٮ۪ن رۄپیہِ 10 زیننہِ۔ مےٚ باسان، ہُمِس تہِ آسہِ وۄنۍ أچھ گٔمٕژ ییٚمہِ دُنیا۔ بہتر چھِ مےٚ کٲم کَرٕنۍ، مےٚ کیٛاہ سا وۄتھن ییٚتہِ پوزار۔ وۄنۍ کَرٕ یہِ کٲم، بہٕ ژَلَے نٮ۪بر ویٹرنری پٮ۪ٹھ، وۄنۍ کَرٕ بہٕ تٔتۍ تہِ دَوا ایکسپیرمنٹ۔ ییٚتہِ گوٚو نہٕ یہِ کارگر کینٛہہ، کیٛازِ کہِ ییٚتہِ کٔر مےٚ اَمہِ سۭتۍ واریاہ اَٹلی، أڑۍ گٔے کٲنۍ، لٔنٛگۍ کٔر مےٚ ییٚتہِ۔ بہتر چھُ مےٚ پان بچاوُن۔ I am going to veterinary. چلو۔ بہٕ گٔیوس أمِس ڈاکٹر نِش، أمِس نِیوس بہٕ کھوٚت۔ السلام علیکم ڈاکٹر صٲب۔ ییٚتہِ نَے کٕہٕنۍ، ژٕ کٔمِس سلام کران؟ کَتہِ سا چھُے ڈاکٹر صٲب؟ اَتہِ نَے کٕہٕنۍ، ژٕ کٔمِس سلام کران؟ ہے، بہٕ ہسا ژھُنمَس کھۄٹھ کٔرِتھ دۄنوَے أچھ۔ ژےٚ چھُنا یہِ کوٚرمُت؟ ہے، یہِ ہسا اوس دوا ہے، بہٕ ہسا گٔیوس یَتھ بٲیِس سۭتۍ، تٔمِس ہسا کوٚرُس بہٕ کھۄٹھ۔ مےٚ ہے کوٚرُن کَلہٕ دود تہِ وۄنۍ۔ یِمن ما چھِ ایکشنٕے ہٮ۪وان؟ ہے، گۄڈٕنٮ۪تھ وٕچھِو ڈاکٹر کُس۔ ییٚتہِ چھِ صرف رِشوت یِم پُلیٖس وٲلۍ کھٮ۪وان۔ نہ چھا، یہِ ما ہونٮ۪ن کران اِنٹراگیشن نیٚبرٕ؟ پَک سا، وۄنۍ سا نیرو واپس۔ یہِ چھُنا وٕچھُن اَسہِ یہِ کوٚت گوٚو۔ سُہ ہسا آسہِ ژوٚلمُت، تٔمِس آسہِ وۄنۍ پاے لٔجمٕژ۔ مےٚ کر سا تھپھ۔ پَک سا، ہے، اپٲرۍ سا، اپٲرۍ۔ وٲے، یَوٕ تہِ پھُٹنٕے مےٚ کَلہٕ۔